Zuhur. 17 tahun. Zuhur. Iya, Bung. Saya kan kakak kelas dari mereka berdua kan. Waktu saya kelas 12, yang si ini, si Meli ini, kelas 10. Kelas 10. Kesehariannya pendiam. Pendiam. Pendiam, tidak banyak tingkah. Layaknya cak, ya, seperti biasa lah dengan wong yang aku kenal. Kapan terakhir kita dapat kabar, dari mana? Palembang ni, aku dak nyangko jugo. Dari kabar itu aku tahu tu dari kawan. Mak mano taunya? Bahwa pertama kan dari medsos kan, di-share dengan aku kan. Siapa ni, ujar aku kan. Kutanyalah dengan kawan-kawan aku kan, siapa ni? Mak dak kenal ini. Dikasih tahu ciri-ciri khasnya tu. Oh, kenal aku ini. Tapi kita tahu dak dia tu ini dengan cowok itu pacaran? Dengan si Tegar itu. Kenal? Dak tahu aku, dak tahu. Dak tahu aku, di luar itu aku dak tahu. Terakhir aku dak nyangko mak itu dah. Terakhir kita masih sempat kontak dak selama ini? Dak pernah. Dak pernah ya? Pokoknya sapa tu halo hai we namanya tu. Oh, iya. Ya, pokoknya dengan kami selaku kakak kelas ramah dia tu. Iya, iya. Bener dak nyangko be kalau dia dapat kabar mengenai cak ini. Siapa nama kita? Nama aku Rodi.